ꓮ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓟꓴ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓳꓸˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓥ ꓠ ꓐꓽ ꓓ-ꓪꓴ ꓠ ꓐ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓢ ꓞꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓢ ꓞꓲ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓪꓴ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓢ ꓞꓲ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓢ ꓞꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓹ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓢꓳ ꓕꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓢ ꓞꓲ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓔꓴ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓞꓲ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓳꓹ ꓡꓰ ꓢꓳꓽ ꓔ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢꓳꓽ ꓔꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓟꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓪ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓤ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓢꓳꓽ ꓢꓴ ꓖꓪ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓤ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓟꓳꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓘꓶꓽ ꓖꓪ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓖꓪ ꓠ ꓗ ꓡꓳꓹ ꓤ ꓠꓯ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓟꓳꓸ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓖꓪ ꓠ ꓗ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙ ꓜꓲꓼ ꓦ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓦ ꓕꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓢꓳˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓢꓳˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ꓾ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓢꓳˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓯꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓠ꓾ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓤ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓖꓪ ꓓꓰꓽ ꓖꓽ ꓟꓽ ꓔ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓞꓲ ꓢꓳ ꓐꓴˍ ꓟ꓾ ꓢ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓔ ꓐꓴˍ ꓟ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓓꓳ ꓫꓬꓹ ꓐꓴˍ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓔ ꓐꓴˍ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓟꓳꓸ ꓶꓻ ꓔ ꓐꓴˍ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓖꓶ ꓖꓪ ꓙꓰ ꓶꓻ ꓜꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓙꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓠꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓑꓯꓸ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓠ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓔꓶꓹ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓶˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳꓹ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶꓻ ꓑꓯꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓚꓵꓹ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓠ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓯꓸ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠ ꓗ ꓬꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠ ꓗ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓔꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓚꓵꓹ ꓚꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓗ ꓔꓶ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓠ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿